มี 100 หื้อเต็มล้านนะครับ เมนูนี้นะ ลาบกุ้งเหนียวๆ แบบนี้ บอกเลยว่าอย่างเหมาะ จะกับแกล้มก็ดี กับข้าวก็เหมาะ บอกเลยว่าอย่างล้ำ สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้อง วันนี้ผมจะปาปี้ปาน้องมาจัดเมนูลาบกุ้งกั๋นก่อนเลย ก๋านเริ่มงานมาวันนี้จัดลาบกุ้งล้ำๆ สักกำก่อนเนาะ เมนูลาบกุ้งนี้นะ ผมก็บ่ได้กิ๋นเมินเลยนะครับเนาะ นี่ผมก็ได้มีโอกาสจัดหื้อปี้หื้อน้องได้ดูเลยนะครับ พอดีว่าได้กุ้งมาเกือบกิโล ก่อนตี้จะไปลาบกุ้งนี้นะ มาล้างผักกับผักแกล้มหลายๆ อย่างกั๋นก่อนเลยนะครับ คือว่าลาบสำหรับตั๋วผมนี้นะ ต้องผักกับหนักๆ นะครับ เถิงมันจะเหมาะ เถิงมันจะล้ำ ใผยังบ่เกยลองนี่นะ บอกเลยว่าความเหนียวเนี่ยคล้ายๆ ลาบป๋าเพี้ยเหมือนกั๋นเลยนะครับ ถ้าใผบ่เกยกิ๋นนี่นะ แล้วกิ๋นครั้งแรกเนี่ย บอกเลยว่าต้องติดใจ๋แน่นอนนะครับ ก่อนนี้นะ ผมก็บ่เกยกิ๋นเหมือนกั๋นนะครับ ตี้ว่าหันปี้คนนึ่งเขาเยียะนะครับเนาะ ลองเยียะต๋าม บอกเลยว่าทุกวันนี้ยังติดใจ๋เลยนะครับ ความเหนียวนี่มันเหนียวก่อมันเหนียวขนาดเลยนะครับ ล้างผักล้างไม้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอากุ้งอะมาตัดหนวดมันออกกั๋นก่อนเลยนะครับ ส่วนหัวของกุ้งนี่นะ ผมจะเอาไปต้มซุปตวยนะครับ ตรงตี้แหลมๆ ตรงหัวมันนะ เอาออกตวยนะครับ อันเวลาเฮากิ๋นนี่นะ มันจะแตงปากของเฮานะครับเนาะ เดี๋ยวมันจะเสียอรรถรสในก๋านกิ๋น หลังจากแกะกาบกุ้งออกเรียบร้อยแล้ว เฮามาผ่าหลังเอาเส้นดำมันออกกั๋นก่อนเลยนะครับ อันนี้ต้องเอาออกตวยนะครับเนาะ เป๋นไส้เป๋นขี้ของกุ้งนั่นแหละครับ เนาะ หลังจากนั้นผมจะหื้อสาวแหม่มล้างทำความสะอาดหื้อมันดีๆ เลยนะครับ เรื่องสะอาดนี่นะ ต้องยกหื้อสาวแหม่มเลยนะครับ หลังจากล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เฮาจะเอากุ้งมาตุ๊บๆ ประมาณนี้กั๋นก่อนเลยนะครับ ถ้าบ่ตุ๊บแบบนี้ เวลาเฮาไปลาบนี่นะ มันจะกระเด็นออกเขียงเฮานะครับ นี่นะ เขียงของผมนี่นะ อย่างใหญ่เลยครับ ลาบบ่ต้องกั๋วกระเด็นเลยเนาะ ไอ้เขียงอันใหม่นี่นะ มักจิ๊นขนาดเลยนะครับ ลาบจ๋นหื้อจิ๊นกุ้งมันเหนียวๆ ประมาณนี้เลยนะครับ แบบนี้ป๋าหือว่าได้ตี้แล้วนะครับเนาะ ว่าเมนูเนี่ยต้องลองครับ อย่างล้ำแต๊ๆ เลยนะครับ จากนั้นผมจะมาซอยต้นหอมผักไผ่ไว้รอเลย หอมผักไผ่น่ะก็ขาดบ่ได้เหมือนกั๋นครับ ลาบเนาะ จะเอาหัวกุ้งมาต้มน้ ำซุปกั๋นก่อนเลยนะครับ แรกตี้ผมใส่ลงไปเนี่ยก็เป๋นมะขามเปียก ด้วยกระเทียมและจะไคร้นะครับ ชูรสเพิ่มความนัวลงไปหน่อยนึ่ง จะใส่หัวกุ้งลงไปเลยนะครับ ว่าน้ำซุปหัวกุ้งนี่นะ อย่างเหมาะเลย ผมจะใส่ใบกะเพราลงไปหน่อยนึ่ง บอกเลยว่าอย่างหอมเลยนะครับ เอาหัวกุ้งไปต้มแบบนี้ ลองใส่ใบกะเพราพอนะครับ บ่ต้องใส่ใบมะกรูด อย่างหอมเหมาะเลยนะครับ จากนั้นก็มาต๋ำน้ำพริกลาบกั๋นก่อน ว่ามีหยังบ้าง มีข่า จะไคร้ หอมขาว หอมแดง ขาดบ่ได้คือมะแขว่นนะครับ นี่ก็เอาไปจี่ไปคั่วตวยนะครับเนาะ พริกลาบวันนี้ผมก็บ่ได้เอาไปคั่วนะครับ ใผชอบคั่วก็เอาไปคั่วก็ได้นะครับเนาะ จากนั้นก็มาคลุกเข้า คนหื้อเข้ากั๋นประมาณนี้เลย คนมาจิ๊น กุ้งของเฮาเริ่มอืดเรียบร้อย รสชาติกั๋นก่อนว่ามีหยังบ้าง เกลือ ชูรส รสดี สามสหายของเฮาเหมือนเดิม ตวยข้าวคั่วหื้อมันหอมๆ หน่อยนึ่งนะครับ จากนั้นก็คนซ้ายคนขวาหื้อมันเข้ากั๋นหน่อยนึ่ง ใผมีส้มมะนาวนี่ก็ใส่ส้มมะนาวลงไปเลยนะครับ น้ำซุปของผมอะมันส้มอยู่แล้วนะครับเนาะ ผมก็เลยบ่ได้ใส่มะนาวลงไป สิ่งทุกอย่างมันลงตั๋วเรียบร้อยแล้ว ใส่ต้นหอมผักไผ่ลงไป บอกเลยว่าอย่างเหมาะหอมโซ่ ความเหนียวเนี่ยบ่ต้องอู้เถิงเลยนะครับเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กุ้ยลงไปนะ หักเกิ่งเลยนะครับ เมนูนี้นะ สุดยอดความล้ำเลยนะครับ สาวแหม่มเถิงกับติดใจ๋เลยนะครับ เมนูนี้ สาวแหม่มนี่นะ เขาจะบ่ค่อยกิ๋นดิบเหมือนกั๋นนะครับ นี่เขาจัดเลยนะครับเนาะ ล้ำก็ดู ตี้กำข้าวสาวแหม่มนะครับ ครั้งนี้นะ กิ๋นกับข้าวกับป๋าเนี่ย สาวแหม่มจะหื้อผมเปิดก่อน นี่สาวแหม่มพาจะหิวข้าวขนาดเลยนะครับเนาะ ปัดก่อนเลยนะครับเนาะ บ่สนบ่รีรอใผเลย สาวแหม่มกิ๋นกำแรกเนี่ย บอกเลยว่าแซ่บๆๆๆ อีหนูเปิ้นว่าเนาะ ซุปนี่นะ บอกเลยว่าอย่างส้มอย่างเหมาะเลย เมนูวันนี้นะ ลงตั๋วขนาดเลยนะครับ ป้อแม่ปี้น้องลองไปเยียะไปแป๋งฮอดเด้อ เมนูนี้นะ กับแกล้มก็ดี กับข้าวก็เหมาะเลยนะครับเนาะ แป้หลายๆ คนนี่นะ อาจยังบ่เกยกิ๋นนะครับ เมนูนี้นะ ต้องจัด ถ้ามีลูกโดดมากั๊ดเถิงกำนะ บอกเลยว่าอย่างเข้ากั๋นขนาดเลย ว่าช่วงนี้ผมกิ๋นเผ็ดบ่ค่อยได้นะครับ แสบต๊องเนาะ กับผักกระถินแหมกำนึ ่งนะ บอกเลยว่าเข้ากั๋นขนาดเลยนะครับ กับป้อแม่ปี้น้องต้องจัดนะครับ อู้จัดหลายรอบแล้วนะครับ เมนูนี้นะ ต้องจัดหื้อได้แต๊ๆ นะครับ เหมือนลาบป๋าก็เหมือนกั๋นอยู่นะครับเนาะ ความเหนียวนี่นะ ผมว่าลาบกุ้งนี่นะ จิ๊นมันจะหวานกว่านะครับเนาะ เอาไปใส่โคกต๋ำแหมหน่อยนึ่งนะ บอกเลยว่ากำข้าวนี่นะ หักเกิ่งหักก๋างเลยนะครับเนาะ ถ้าใผบ่มักดิบนี่นะ เอาไปคั่วก็ได้นะครับ คั่วก็ล้ำแหมแบบนึ่งนะครับเนาะ ข้าวกับป๋าแต่ละอย่างนี่นะ มันอยู่ตี้คนชอบคนมักแต๊ๆ นะครับ หมกใส่ใบต๋องแบบนี้ก็หอมเหมาะเหมือนกั๋นนะครับ บอกเลยว่าเมนูลาบกุ้งมื้อเนี่ย สุดยอดความล้ำ การันตีโดยทิดเทียนเลยนะครับเนาะ มีโอกาสต้องจัดฮอดเด้อ